Nya ɖé wɛ yi gbě bó xɔ súkle sɛ́ dó asi tɔn ɖo xwé. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kú dó lě hwenu. Azǎngagbe wɛ mǐ ɖe, bɔ nyí ayidósun xwe mɛ mǐ ɖe din é tɔn sín azǎn 17gɔ́ ɔ́ gbe. Xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, é jɛ mǐ sí, bɔ mǐ ná fɔ lobo xwlé mi dó fɔngbe mɛ kówún. Matin Libre é hɔn mɛ tɔn é tɔn é ɔ́, é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, Benɛ́ kpódó Nizɛ́ɛ sín to ɔ́ kpó din ɔ́, vǐvíví vo wɛ ná lɛ́ byɔ́ yě tɛ́ntin mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖó titomɛ e sixú bló káká bɔ dogbó e ko sú dó mɛɖé ɖ'ayǐ ɔ́ nyí hunhun ɔ́, è ko ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bló wɛ. Gbɛ̌ta e è sɔ́ ɖ'ayǐ bɔ é ná sixú wa azɔ̌ nɛ́ ɔ́, azǎn 15 bó ɖó gbe tɔn é ɔ́, é ko azɔ̌ tɔn wá yi xóxó mɛ, káká bɔ wɛn e to we lɛ́ɛ é nɔ kpɔ́ lobo ɖe tɔn é kpódó gbɛ̌ta lě e wa azɔ̌ gbɔn káká jɛ fínɛ́ din é kpó ɔ́, gbeɖiɖó tɔn yě ko ɖ'é wú xóxó. Matin Libre se bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé ɖɛ̌mɛnugbasá ɔ́ din ɔ́, gɔ́nú e nyí Sénat tɔn bɔ è ɖo ná sɔ́ ɖó ayǐ wɛ é ɔ́, é ka nyí ɖɔ mɛ jlé Yayi Boni é wɛ ka yi ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó jínjɔ́n ayǐ ɖo afínɛ́ ɔ́, ka lo a jí, é ma nyí ɖě bó nyɔ́ vlafo a jí? Matin Libre xó kanbyɔ́ wɛ é ɖe loo. Matin Libre ɖokpó ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé ɖo ɖogongbáxwé Benɛ́ to ɔ́ tɔn din ɔ́, Marius Adǎnzunɔ é yí azɔ̌ dó así bó ná gbɛ kan dó, é ko ɖo blǒbló wɛ, ɖó kan xóxó nu è nɔ gbɛ yɔ́ dó nɛ́. Mɛ ce lɛ́ɛ, Matin Libre sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí ɖo fí. Matin Libre ɖokpó ɔ́ lɛ́ sɔ́ dó aga ɖé ɖɔ mɛ jlé, bɔ̌lu e nyí beach handball bó nyí alɔsɔ́xo, bɔ è ɖo nǎ xo wɛ ɖo Croatie xwe yɛ xwe ɔ́, ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, Rabat é wɛ Amazɔ́nu mǐtɔn e nyí Benɛ́ to ɔ́ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ yi bló titomɛ yětɔn lɛ́ɛ bǐ xwé yi ɖe. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé Joseph Ahanhanzo e sɔ́ Benɛ́ to ɔ́ sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo Maroc sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n é ɔ́, yi gɔ̌n tɔn jí jɛ bó ɖɔ xó ɖo xó xá ɛ, bó to nǔ gěgé xá ɛ bɔ nǔ bǐ dó ganjí ɔ́, afɔ mɔ̌hunkɔtɔn è nǎ yi ɖiɖe tɔ́n. Matin Libre sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Mi wa dɛ̌dɛ̌ ɖó nǔgbó wɛ, bɔ̌lu afɔsɔ́xo e nyí gbɛ ɔ́ tɔn é ɖo xixo wɛ, lo ɔ́, mi wa dɛ̌dɛ̌ bónú mi mɛ e nɔ gbɔn kan jí bó nɔ dó nǔɖé nǔɖé sín gbɔjɛ́ kan énɛ́ mɛ é ɔ́, mi bló dɛ̌dɛ̌ loo. Matin Libre wɛ se bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Adjatchè News é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé ɖo ɖɛ̌mɛnugún ɔ́ sín agbasá dɔ̌n, kplé ɖaxó ɖé tíin bɔ è bló mɛ. Joseph Djogbénou kpódó mɛ e nyí UP Le Renouveau sín mɛ lɛ́ɛ bó ɖo ɖɛ̌mɛnugún agbasá é, UP Le Renouveau sín nukɔntɔ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ jínjɔ́n ayǐ bó to nǔ xá yě ɔ́, è bló kplé mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, bɔ nǔ e nyí nǔ tají bɔ azɔ̌ bɔ è nǎ wa lɛ́ɛ é ɔ́, è kɛ nu dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú, bɔ Adjatchè News é hɛn mɛ tɔn é tɔn ɔ́, é ɖɔ. Adjatchè News ɖokpó ɔ́, é wá yi mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, é nyí ɖɔ è nǎ hun dogbó e ko sú dó mɛɖé ɖ'ayǐ ɖo Benɛ́ kpódó Nizɛ́ɛ kpán tɛ́ntin ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌ din é ɖo cicɛ mɛ wá xwé mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ Adjatchè News é sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Fraternité é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, ɖo Benɛ́ to ɔ́ kpódó Nizɛ́ɛ to ɔ́ kpán tɛ́ntin ɔ́, nǔ lɛ́ɛ ɖo hǔnhún wɛ mɛ, éeǒ, ɖo nukɔn yi ɖo tíntín wɛ ɖésú titewungbe, ɖó yě mɛ e è sɔ́ bɔ è nǎ sixú wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn, gbe ɖó yětɔn, yě ko sɔ́ jó nú togán we lɛ́ɛ, Tiani kpódó Wadagni kpó mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hǔn zaan ɖé din ɔ́, dogbó lɛ́ɛ ná nyí hunhun énɛ́ mɛ. Fraternité é ɖo xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ wɛ loo. Ma tunwun ɖɔ mɛ jlé yě mɛ e nyí lisa lɛ́ɛ é ɔ́, è nɔ ɖɔ xó ɖé xó ɖé dó yě wú ɖ'ayǐ a? É zɔ́n káká bɔ è kan xó byɔ́ lisa Marie Michelle Gɛdɛgbé. Éyɛ́ tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé xó e ko nyí xó bɔ è nɔ to din é, é gbɔn é jɛ vo gbɔn jí mɛ, ɖó lě e è nɔ sɔ́ nukún bó nɔ kpɔ́n yě gbɔn, xó e nɔ ɖɔ dó yě wú é jɛ ɖiɖe kpo jí, ɖó nǔnyiɖomɛ kpódó titomɛ tóbótóbó yě sɔ́ ɖó te lɛ́ɛ zɔ́n din bɔ é kpɔ́n te ɖo to ɔ́ mɛ ɖée jí. È kún sɔ́ nɔ kpɔ́n yě bó nɔ ɖe yě dó vo alɔkpa ɖé ó. Fraternité é wɛ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. La Boussole é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É ɖɔ hǒxó ɖo zun yi wɛ, hǒxó ɖo zun yi wɛ ɔ́, nǔ jɛ́n ɖo hǒ nɔ wá mɛ. Akwɛ́zínkan mǐtɔn ɖo lí dǒ, akwɛ́zínkan Benɛ́ tɔn lí dǒ ɔ́, kan ɖɔ kɛn mɛ ɖo xúxú nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ. Axi yiyi ɔ́ wɛ ɖo wǔvɛ́ wɛ zɔ́n, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɔ̌tí ɔ́, é sixú kpɔ́n d'é wú bɔ é kpɔ́n fɛnnyɛ ɔ́, é ma ná kpɔ́n te hú a jí? La Boussole é wɛ ɖo xó énɛ́ ɔ́ ɖɔ wɛ ɖo fí. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé zaan ɖé din ɔ́, dogbó e nyí Nizɛ́ɛ to ɔ́ kpó Benɛ́ to ɔ́ kpó ɔ́, é ná nyí hunhun mɛ, ɖó lě e ɖo titomɛ ɔ́ kpɔ́n gbɔn din, azɔ̌ lɛ́ɛ ɔ́ bǐ ɖo yiyi wɛ linsin linsin mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Le Télégramme é hɔn mɛ tɔn é tɔn é ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nyɔ̌nu ɖé tíin bɔ éyɛ́ ɔ́, é ɖíɖá lǐvi ɖokpó ɖokpó 7 mɔ̌ dó asú tɔn, bó mɔ ɖɔ mɛ jlé émí ná to gbɛ̌ alɔkpa ɖé fínɛ́ bó sa hwɛ lɛ́ɛ nú asú émítɔn, bɔ é nyí ɖɔ mɛ jlé yě mɛ alǎnúxótɔ́ lɛ́ɛ abǐ yě mɛ axɔ́súxó lɛ́ɛ ɔ́, yě wá fin nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó ɖíɖá é kpó é kpó bó ɖidó. É bló káká é ɔ́, éeǒ mɛ, gbe ɖokpó jɛ́n nɛ́, gbe ɖokpó nɛ́, mi ma tunwun a? Alɔ jɛ wǔtu tɔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Télégramme sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, é sa hwɛ lɛ́ɛ énɛ́ ɔ́, lo ɔ́ é kún kpɛ́ ɖěvo ɖé ó. Télégramme ɖokpó ɔ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé, magistrat ɖé tíin, bɔ éyɛ́ ɔ́, é ko jɔ́ni, bó ko ɖo dǐn jɔ́ni ɛ gbɔn akpá tɔn xwé, lo ɔ́ jǎnú jǎnú nú yědɛɛ ɖésú mɛ, bɔ yě mɛ ɛnɛ é wɛ è ko wlí din ɖo Gbɔxikɔn ɖo akpá mɔ̌hunkɔtɔn xwé mɛ, ɖó yědɛɛ mɔ ɖɔ mɛ jlé, émí ná wló sló ɖó gǔdo nú magistrat mɔ̌hunkɔtɔn, hwɛɖɔtɔ́ énɛ́ ɔ́, lo ɔ́, éeǒ mɛ, é kpa yě gbédé kpɔ́n ǎ mɛ. Télégramme ɖokpó ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé kponɔ ɖé tíin, bó ɖe mɛ tɔn ɖo Agbomɛ Káláví sín okan mɛ tɔn, bɔ lě nǔ ɔ́ tó nyí gbɔn hǔn, bɔ é yí akwɛ́ ɖo gantɔ́ ɔ́ sí, lobo ɖe è tɔ́n, éeǒ, jǎnú ko jǎnú din ɔ́, é lɔmɔ̌, è ko sɔ́ è sɔ́ yi jínjɔ́n ayǐ ɖo dɔ̌n loo. Telegram wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, Delta é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, zaan ɖé din ɔ́, dogbó é nyí Benɛ́ɛ Nizɛ́ɛ tɔn, é ná nyí hunhun lóo, bó tɛ ɖe yě ɔ́ dó fí, bó ɖo afɔ ɖaxó ɖokpó ɔ́ nyí, bɔ to we lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo ɖiɖe sɛ́ dó nukɔn wɛ lóo. Le Matinal é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé nǔgbó zaan ɖé din ɔ́, dogbó lɛ́ɛ ná nyí hunhun. Yě mɛ e nyí azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn watɔ́ xéɖéxéɖé bɔ è ɖe yě bɔ è nǎ sixú wa azɔ̌ nú azǎn 15 lɛ́ɛ ɔ́, gbeɖiɖó ɔ́, é ko ɖo ali jí mɛ, lě nǔ ɔ́ kpɔ́n gbɔn é din ɔ́, zaan ɖé din ɔ́, dogbó lɛ́ɛ ná nyí hunhun lóo. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ Le Matinal ɖésú fɔ́n zǎn ɖésú, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. La Nouvelle Tribune é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ nukɔntɔn e è sixú ɖó gbe tɔn, bɔ dogbó tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ nyí hunhun é ɔ́, è ko ɖo gbe mɔ̌hunkɔtɔn ɖó wɛ, bɔ é nyí akpáxwé bó kan ɖokpó, bɔ é nyí afɔ ɖé dó nukɔn lobɔ yě ɖo ɖiɖe wɛ lóo. Mi na tunwun lé acɛkpikpa se afɔ wá do kɔ sín ali nu ɔ́, tokpɔnla e nyí Lalo tɔn din ɔ́, mi tunwun tlɔ́ mɛ jlé gbɛ̌ta lɛ́ɛ bǐ ko sɔgbe ɖo fínɛ́ ǎ mɛ. Yě ko sɔgbe ɖo fínɛ́ káká jɛ din ǎ. Hǔn è sixú kpɔ́n bó to nǔɖakpá nɛ́ ɔ́ xwé ɖésú ɔ́, é ná nyɔ́ ɖésú mɛ. Bɔ̌lu afɔsɔ́xo e ma nɔ xixo wɛ, bɔ é nyí gbɛ ɔ́ tɔn bǐ xwíí, yě wɛ è ɖě wú ǎ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hǔn yovó tó e nyí France ɔ́ din ɔ́, Sénégal sín to e nyí mɛwi to ɔ́, ɖokpó ɖokpó 3 é wɛ è bɛ̌ d'é mɛ nú Sénégal sín vǐ lɛ́ɛ, yědɛɛ è kplɔ́n ɖokpó ɖé wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Bɔ La Nouvelle Tribune é xɔ́mɛtɔn étɔn é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Le Matin fɔ́n zǎn ɖésú titewungbe, bó mɔ ɖɔ mɛ jlé ninɔmɛ toxo tɔn ɖó ná nyɔ́ nǔ gan bɔ é ɖo wezun mɔ̌hunkɔtɔn jí ɖo akpá gěxwé to mǐtɔn mɛ fí. CES ɔ́ lɔ é ɖe wú, lobɔ Café Scientifique nǔwanɛ e è nɔ nyi kan ná é ɔ́, é xɔ mɛ din ɔ́, è nǎ hun nǔsínnú lě gblangun ɔ́, bó ná kɛ dó nǔ gěgé wú, bɔ akwɛ́zínkan e ná lí dǒ hwɛndo lɛ́ɛ ná dó gbɔ fí ɖo ali gěgé nu ɔ́, Le Matin se, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi na tunwun tɔ́ ɖɔ mɛ jlé, Le Matin ɖokpó ɔ́ mɔ ɖɔ dogbó e nyí Benɛ́ɛ tɔn ɔ́ kpó Nizɛ́ɛ tɔn ɔ́ kpó, zaan ɖé din ɔ́, è nǎ wá vivɔnu wa lɛ́ɛ tɔn bɔ dogbó lɛ́ɛ ná nyí hun, è nǎ hɔn togbó dó yěɖée lɛ́ɛ, bɔ yi kpó yi wǎ kpó ɔ́, é ná jɛ yi jí tíin tíin tíin, Wadagni kpó Tiani kpó, zaan ɖé din ɔ́, akwɛ́zínkan ná lí dǒ yě mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin ɔ́, è nǎ nyi kan nú mɔ̌hunkɔtɔn din bɔ nukɔnyiyi ná jɛ tíin jí. Libération é xɔ́mɛtɔn étɔn é, é wɛ mǐ ná sɔ́, é tínmɛ mɛ lɔ lé, Benɛ́ɛ Nizɛ́ɛ, zaan ɖé din ɔ́, hɔntogbó lɛ́ɛ ná nyí hunhun, yě mɛ gbeɖótɔ́ lɛ́ɛ, yě kó wa azɔ̌ yětɔn káká bó kó ɖo gbe tɔn ɖó nú yě togán we lɛ́ɛ wɛ, Wadagni kpó Tiani kpó ɖée jí. Hǔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din é ná jɛ jlɔ́ ganjí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Ayǐkúngban ɖe nyi xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, ɖo Káláví sín kan mɛ ɔ́, è lɛ̌ nyi kan nú nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn ɖo tokpɔnlaví ɖokpó ɖokpó ɛnɛ mɛ, bɔ Libération se, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. L'Indépendant é xɔ́mɛtɔn étɔn ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ lɔ́ mɛ jí ɖo nǔgbó ɔ́, Wadagni kpó Tiani kpán tɛ́ntin din ɔ́, gbe nɔ kpɔ́, gbekplékplé mɛ nɔ, nǎ alɔ mɛ ɖé bó wa nǔ dó kpɔ́ bɔ nukɔn yi tíin ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, é ɖo yiyi wɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ L'Indépendant é xɔ́mɛtɔn étɔn ɔ́, é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Benɛ́ɛ to mǐtɔn nɛ̌ é ka ná bló gbɔn káká, bɔ yě mɛ e nɔ lɛ gle, bó nɔ dó jinukún, abǐ yě mɛ e nɔ bló jikpá gle mǐtɔn nɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, jinukún e nɔ tɔ́n sín dɔ̌n, bɔ è nɔ lilɛ́ wa ná, bɔ é nɔ nyɔ́, bɔ è nɔ lɛ́ zán ɖo ali gěgé nu é ɔ́, Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɔ ɖɔ mɛ jlé ali énɛ́ nu, é wɛ émí ná hɛn gánngán, bɔ akwɛ́zínkan ná lɛ́ lí dǒ alɔkpa vo, glexó ɔ́, é ná lɛ́ ɖó nukɔn yi ɖo to mǐtɔn mɛ fí. L'Indépendant é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Le Parakois é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, bɔ̌lu afɔsɔ́xo sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, Ligue Professionnelle ɔ́ din ɔ́, nɛ̌ é ka ná bló gbɔn, bɔ titomɛ lɛ́ɛ ná nyí dó ganjí ɔ́, é ko ɖo wezun mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ jí mɛ, bó ko ɖo ayǐjínjɔ́n e xó bó ɖo nǔ tó wɛ, bó nukɔn ná nyɔ́ ɔ́, égbé wɛ è nɔ tunwun nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Le Parakois, é se, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mǐ ná lɛ́ lɛ́ kɔ wá Matin Libre é xɔ́mɛtɔn étɔn é jí wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, Sénat e xó ɖɔ è ka ɖe fínɛ́ bɔ é ná zán gǐdi ɔ́, ényí ɖɔ Boni Yayi é wɛ ka yi jínjɔ́n ayǐ, bó kpa azinkpo ɖo azinkpo mɔ̌hun jí ɔ́ ka lo wá jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwé ɔ́ wiwi wɛ Matin Libre bló mɛ, bó sɔ́ dó wěwé jí fí, mɛ ce lɛ́ɛ mi, gblángún ɔ́. Matin Libre ɖokpó ɔ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé zaan ɖé din ɔ́, mi xwɛ xwí ɖó dogbó e ɖo Benɛ́ɛ Nizɛ́ɛ tɛ́ntin é ɔ́, é ná nyí hunhun zaan ɖé din. Azɔ̌ lɛ́ɛ ɔ́, è ko ɖo wa ká bɔ è ko ɖe wɛn ɖé tɔ́n lɔ, bó sɔ́ ɖó to jí. Mi xɔ Matin Libre ɔ́, mi ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Marius Adanzounon, dogongba xwé Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn din ɔ́, é yí azinkpo ɔ́ dó así xwé lo ná gbɛ kan dó azɔ̌ tɔn nu mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖě nǎ bló gbɔn nukɔn yi ná tíin ɔ́, mi ná xɔ é ná to énɛ́ ɔ́ mɛ. Mɛ ɖěvo e ná to nǔ é, é ná nyí bɔ̌lu alɔsɔ́xixo ɖo to mǐtɔn mɛ fínɛ́, ɖě tíin bó nyí gbɛ ɔ́ tɔn bǐ bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín akpáxwé ɖo ná xo wɛ, bɔ è ylɔ́ ɖɔ Mondial Dames de Beach Handball. Croatie wɛ ɖo nǎ bló ɖe xwe wɛ xwé. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, Rabat ɖo Maroc sín tomɛ dɔ̌n ɔ́, Amazones agojíe mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ ɔ́, è nǎ nɔ fínɛ́ bó ná jɛ nǔ tó jí bónú hwe tɔn nu su ɔ́, nǔ lɛ́ɛ bǐ ná nyí dó ganjí. Yě tɛ́ ko ɖo nǔ tó wɛ lɔ kpó Joseph Ahanhanzo kpó e sɔ́ Bénin to ɔ́ sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo Maroc e dɔ̌n é, bɔ titomɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, Matin Libre se bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun tɔ́ ɖɔ mɛ jlé, zaan ɖé din ɔ́, nǔ bǐ ná jɛ ganjí, bɔ dogbó lɛ́ɛ ná nyí hunhun lóo. Hǔn xójláwéma é xɔ́mɛtɔn étɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, é ná cɛ́ nú mi, mi kú ɖó te, bó kú dó yɛ̌yi, bónú é yi sɔ se ǎ.